O xojlawema e wa agba mitɔn ji to egbe basi azan 15tɔ, e basi ayidosun xwe 2026tɔ e mɛ mi tin te tɔn, bɔ mi na ɖɔ na mi kpɔn ɖɔ mɔ ye mɛ ɖokpoɖokpo 77.101 wɛ yin yɔkpɔ e to o tɛnkpɔn yi bo na do yi o kplɔn ji alavɔ to egbe lɛ mɔ. Mi tɔn sɔn finɛ kpɔn lɔ, mi na ɖɔ na mi ɖɔ mɔ lɔ o Matinal wɛ ɖɔ na mi kpɔn to afɔnu egbe ɖɔ mɔ lɔ o gbɛtɔ e lɛ e yin o se kanfu sin gle kaka bɔ axɔlu nɛ o mɔto na lɔ yi gbɔn. A na xɔ e yin o xojlawema Le Matinal, a na mɔ nu mɔnkɔtɔn de mɛ. Bɔ Le Béninois Libéré wɔ wa mɔ din ɖɔ mɔ lɔ o Benɛvi lɛ, ye bɛ ɖe lɛ sɔn Allemagne to mɛ bo bɛ lɛ kɔ wa to mitɔn mɛ mɔ, bɔ mɛ enɛ lɛ ye to axwa do ɖɔ nu e ye bayi nɛ mi ma nyɔ. Bɔ nu e wutu wɛ zɔn, a xɔ Le Béninois Libéré egbe tɔn, a na mɔ xia de mɛ. Bɔ mi tɔn sɔn finɛ, La Nouvelle Tribune wɔ wa to ɖiɖɔ kpɔn ɖɔ mɔ lɔ o nu e ye to biba yi to o to mitɔn mɛ din o nu ɖagbe kɛɖɛ wɛ, bɔ mɛ ɖevo lɛ ka tin, ye lɛ din ɔ ye wa to o ta sɔ nu mɔnkɔtɔn. Etɛwutu ka wɛ? A xɔ La Nouvelle Tribune, a na mɔ xia de mɛ. Matin Libre wɔ wa kpo ɖiɖɔ kpɔn ɖɔ mɔ lɔ : Servir le peuple avec exemplarité. Etɛ wɛ yin mɔ? Ye ni wa azɔn na tomɛtɔn kpodo nu ɖagbe kpo wu wɛ yin mɔ. Mɛnu xo ɖɔ wɛ ka te? O togan mitɔn o Romuald Wadagni xo ɖɔ wɛ te, bɔ e ɖe o yɛ etɔn do fi le bɔ e to nu ko wɛ mɔ. Bɔ a na mɔ ɖɔ Le Témoin Actu wɔ wa to ɖiɖɔ kpɔn ɖɔ mɔ lɔ o togan mitɔn Romuald Wadagni e wa yi yewu gan hwɛntɔ nukplɔnmɛtɔ lɛ, yovo ɖɔ ministre conseiller lɛ, bo wa ɖɔ na ye azɔn ɖe ye na wa na o to Benɛ to tɔn e tin mɛ ɖokpoɖokpo na ye. Bɔ Daabaaru wɔ wa ɖɔ mɔ lɔ nu e wutu wɛ zɔn bɔ ye na do yi se do o yin nukpikplɔn o wexɔmɛ nukpitikpiti tɔn, e ɖɔ nu ɖe wutu wɛ zɔn bɔ ye na do yi se de mɛ lɔ, e ɖɔ to egbe. A na nyɔ nu e wutu wɛ zɔn, a xɔ Daabaaru egbe tɔn bo na mɔ xia de mɛ. Bɔ Le Matin wɔ wa to ɖiɖɔ kpɔn ɖɔ mɔ lɔ : Le Bénin dépasse son objectif initial et mobilise 22 milliards. Etɛ wɛ yin mɔ? A na nyɛ ɖɔ nu e yovo ɖɔ ɖɔ émission du bon du Trésor de l'UEMOA, akwɛ ɖe mi na yi to togodo lɛ mi ba yi bɔ e wu gan bɔ e nyɔ sɔmɔ bɔ akwɛ na yi o liva 22 sɔ jɛ ji. Bɔ Le Projecteur wɔ wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ egbe afɔn din yɔkpɔ lɛ ye to o tɛnkpɔn yi bo na do yi kplɔn ji alavɔ. E sɔ wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ o gan hwɛntɔ gbeyiɖɔtɔ acɛkpikpa tɔn wefle lɛ ya hun gbeji e hun nu sɔn ji bo klɛ va mɛ na ganji nu ɖe ye ylɔ ɖɔ urgence vitale lɔ, yin mɛ to e to bleble abi e ɖo na wa azɔn lɛ to niya niya mɛ, ɖe na yi gbɔn mɛ, ɖe e sigan ba na lɛ, e ɖɔ xo mɔnkɔtɔn. Bɔ Gaskiyani Info wɔ wa mɔ din ɖɔ mɔ lɔ : La confiance du peuple est une responsabilité. E ɖɔ ye ni ɖo jiɖiɖe na o togan mɛtɔn, o tovi lɛ ni ɖo jiɖiɖe nɛ ɔ, o nu wɛ yin bɔ a ɖo na yi nu wa, bɔ e ɖe o togan Romuald Wadagni do fi le bɔ e to nu ko. Bɔ Fraternité wɔ wa ɖɔ mɔ lɔ o Fraternellement wɔ : L'ère du Bénin d'abord. Ye na wa azɔn na to mitɔn hwɛ wɛ yin nu mɔnkɔtɔn. Bɔ mɛnu wɛ ka nu mɔnkɔtɔn ba yi? A na nyɛ ɖɔ togan mitɔn Romuald Wadagni wɛ, bɔ yɛsu nya na wa azɔn na to towe bɔ ye na kpa gbe na we. A na ze kwɛ towe o kpɔn wuya we bo na yi xɔ xojlawema lɛ bo na mɔ nu e kan de mɛ lɛ, bɔ a na sɔ to kpikpɔn to kanji ɖiɖi akpikpɔn vi na yi ɖo din kpodo e nyɔ wa Oswald kpodo Romance tɔn kpo, bɔ vi jla yi ɖɔ ni yi sɔ.